Мине буьгуьн йыйналып тур авыл, Ленин авылдынъ яшавшылары, кеделер, яслар. СВО-дагы кедеге машин алган, йибермеге суьедилер буьгуьн. Северде юрген кеделер яхшы коьмек эткен акшалай. Калин авылдан да коьмек этти акшалай. Баска коьмек те эттилер. Сав болсынлар. Суьйтип йыйналганга, кетип бараятырган кеделерге де яхшы йол айтпага суьемен. Аман барып сав кайтсынлар. Барган ерде бизим Тимур кедемизге салам айтсынлар бизден, баьримизден де, авыл яшавшыларыннан. Ал яхшы йол сизге, кеделер. Амин, я Алла. Баьримиз де разылыгымызды билдиремиз. Мине суьйтип тыпак болып, йыйналып, эки авылдынъ яслары шу машинди алып, бизим кедемизге йибермеге коьмек эткенлерге Алла кабыл этсин эткен куллыкларынъызды. Тимурга да айтаман, сонда юрген кеделерге де айтаман. Уьйинъизге келген куьнди, баьрин де суьйинткен куьнди Алла берсин сизге. Аман-эсен келинъиз. Алла Таала оьзи коршалап, оьзи сакласын. Кайда юрсенъиз, аман юринъиз, кеделер. Уьйкен салам. Кеделер, Алла йолынъыз оьтсин, аман барып сав кайтынъыз. Баьрине де салам айтарсыз. Шу авылдан келген коьмекши, колдан келген коьмекти баьри де эттилер. Сав болсынлар. Салам алейкум, аявлы ямагат. Украинада бизим досымыз юр, согыста, алдыда. Сога биз Эскилен авылы ман йыйналып, машина алмага шалыстык. Бизге акшалай авылдасларымыз Калин авыл коьмек эттилер. Кырдан кеделер коьмек эттилер, севердикилер. Коьп сав болсынлар суьйтип эткенине, кыйынлыкта табылганына. Также хочу сказать большое спасибо нашим соседям, которые находятся сзади села, которые занимаются овцеводством уже на протяжении многих лет, которые помогли нам при сборе денег, не остались в стороне. Им большое спасибо. Салам алейкум. Буьгуьн биз йыйналганмыз мине эки авылдынъ яслары ман йолга салмага бизим йигитлерди. Олар буьгуьн СВО-га кетип бараятырлар. Оьзлери мен гуманитарный помощь, ярдам алып бараятырлар. Ленин авылдынъ яслары оьзлери инициатива ман шыктылар СВО-га коьмек этпеге. Онда бизим яс йигитимиз бар, ога кол коьмегин этип, бир машина алып йибермеге сондай ниет салдылар. Аллага шуькир, сол затты эки авыл ман косылып биз эттик. Сондай ярдам этуьвимиздинъ маьнеси ол бизим сонда юрген йигитлеримизге коьнъилине аьруьв болсын деп, юреклери коьтерилсин деп, мунда биз ногай шоьлинде, ногай даласында яшап турган сонъ, биз оларды умытпаймыз, артында тирев болып турмыз. Мунда олардынъ аьеллерине де оьзимиздинъ колымыздан келген коьмеклерди этемиз. Сога коьре мен ойлайман, сондай уьйкен миссия ман бараятыр бизим кеделер. Барган еринде йолы болсын, аман барып сав кайтсынлар, бизим кеделерге салам айтсынлар. Аьскер борышын этип келеятырган йигитлеримиз аман-эсен кайтып, бизди суьйинтсинлер. Мен ойлайман, бизим девлетимиз енъеек, неге десе, буьгуьнлерде биз тыпак болып турмыз. Буьгуьн мине шу машина алган заманда да биз оьзимиздинъ тыпаклыгымызды коьрсеттик. Шу тыпаклык пан бизим национальный лидеримиз Путиннинъ ойлары ман, иншалла, биз енъмеге керекпиз деп. Бараятырган кеделер аман барып сав кайтсынлар. Администрация атыннан, сельсовет атыннан, Арсланбек сельсовет атыннан уьйкен разылыгымды билдиремен. Суьйтип баьри де катнасканга, шундай уьйкен ярдамды биз оьзимиздинъ ясларымызга этип болганга мен бек суьйинемен. Аявлы ямагат, салам алейкум. Мине биз Тимур досымызга аькелип турык бу машинди Луганскка. Аман-эсен еттик. Тимур досымыздынъ айтаяк сизге соьзлери бар. Ассаламу алейкум, ямагат. Мен бек разы. Бу машинамызга яхшы коьмек этер, бу. Айтып айтса да, баьри де разы, ким эткен шу коьмекке. Коротко айтып кояйын, мен разылыгымды билдиремен сизге ак юрек пен.